Zaman hayır olsun. Ne yapêrsın, nicä saalık, ha? Bak, ne girgin adam geldi bana. Zaman hayır olsun. Zaman hayır olsun. Nasılsınız? İyiyiz. Ne ölä gözäl şalikalarlan, ha? Zaman hayır olsun. Zaman hayır olsun. Büük dä, büüklär dä burada, küçüklär dä burada. Zaman hayır olsun. Hadi oturun, oturun. Selämnäşeceklär insannar gagauzça, da herbir insana verilecek te bölä, “Selämnäşeriz gagauzça” akţiyası, hem dä yazêr, nicä lääzım seläm vermää, nicä lääzım cuvap etmää. Sanêrım, ani bu yardımcı olacek, bu bukletlär, hepsinä. Hem dä bilersiniz, ani bütün dünnedä insannar lafederlär, selämnäşerlär kendi dilindä. Gagauzlardan kaarä. Neçin? Gagauzlar rusça selämnäşerlär sokaklarda biri-birinnän. Ama bileriz, ani 50 yıl, 40 yıl geeri bizim malilerimiz, dädularımız selämnäşärlär te bu türlü, te nicä biz büün selämnäşeriz. Bizim büük neetimiz çevirmää bu selämnäşmäleri geeri. Sokakta insan biri-birinä gidärkän, tanıdıklarına seläm versin kendi ana dilimizdä. Zaman hayır olsun, sabaanız hayır olsun ya da avşamınız hayır olsun. Yok, avşam hayır olsun demeerlär, deerlär avşameersin. Söleyim, neçin oldu. Bu kısadan. Bän kendim tutêrım, sokakta geçärkän, benim bobam bana deerdi, bir kimseyä, komuşulara seläm vermärsin, olacek lobut. Da geçärkän, avşamüstü geçersin, hepsinä kavanı iildersin aşaa, avşameersiniz. Avşameersiniz hepsinä. Bu avşameersin, avşam hayır olsunun kısa forması. İnsan isteer, elbetki, tez selämnäşmää. Te nicä dä rusçada здравствуйте, здрасте deerlär. Gagauzçada da avşam hayır olsunun kısa forması avşameersin, avşameersin. Ya da sabaanı hayır olsun, genä sabaa hayır olsun, kısa forması. Ama şkolalarda uşakları, gagauz dili uroklarında uşaklarlan selämnäşerlär dooru formada. Zaman hayır olsun ya da sabaanız hayır olsun. Bizim dä neetimiz bunu şkolalardan, gagauz dili uroklarından çıkarmaa sokaklara, da insan biri-birinä selämnäşsin gagauzça. Neetimiz bu. Bu ii. Biz şindi açacez institut. Kendi dilimizin tarihin institutu, gagauz institutu olacek bu. Ani taa derindän bakışlan bakmaa, aaramaa bizim damarlarımızı, köklerimizi, neredän biz geldik, kendi istoriyamızı, ani biz onu bilelim. O olacek, kısa vakıtta yapacez. Bu yıl olacek bu institut. Saa olsun. Pek islää olacek. Sora var, taa çok işlär neetimizdä var. Ani düşüneriz ne yapmaa, yapacez. Şindi 27-sinä katılaceñız mı? 27-sinä biz yapêrız ana dilimizi. Ha? Tombarlak masa yapêrız. Da, tombarlak masa, kendi ana dilimizi yapêrız. Onu yapêrız iki parça. İki paydan. İki payda, iki paydan. Birisi olacek, üzdän üz olacek gagauz dilindä, öbürü dä olacek rus dilindä. Neçin deyni bizdä var çok dostlar bütün dünnedä. Onnar hepsi gagauzça annayamêêrlar. O üzerä biz bir payı yapacez gagauz dilindä, öbür payı olacek rus dilindä. Rus dilindä olacek. Saa olasınız. Saa olasınız, ne yapêrsınız gagauz dilindä. Okullarda nasıl siz üürenersiniz, siz gagauz dilindä üürenersiniz? Üüredicilärlän annaşêrsınız? Annaşêrız. Siz? Annaşêrız. Kim yazêr aranızda şiir? Ha? Lena yazêr şiir. Lena yazêr, da? Bän okuyacam. Bän Çeşmäküülüyüm, onuştan bana deyni gagauz dili pek yakın, taa küçüklüümdän. Malim bana baaşladı bu sevgi dilimä, çünkü aylemdä taa sıkça rus dilindä lafederiz, ama ölä malimnän geldiynän musaafirlär gagauzça. Bak, ne gözäl, ha? Bunu da Miras cümne topluluu bizim, büün geldik, biz Mirasın adından geldik. Cümne topluluun çıkardıı bir kiyat. Bilersiniz, ani biz yaptık yarışma gençlerin arasında. Da o gençlerin arasında 12 kişi er aldı, biz çıkardık onnarın kiyadını. Var mı kiyadınız? Verdilär mi sizä bari? Bu birinci kiyat sizdä, bakın. Dooru. Allah versin, taa olsun. Bän burada görerim, çoyunu tanıyırım. Ölä. Hacıyı da tanıyırım. Bu da Valkaneştän üüredici. Bu da buradan Komrattan üüredici kızlar da var, Valkaneştän dä var. Bu Gagauziyanın her köşesindän, Beşalmadan, Kongazdan, her erdän. Hadi taa bir nasıl annaşalım da bir konkurs yapalım, başkanın konkursu olsun. Yapalım. Nasıl? Biz hazırız. Ya da aha şindi bir annaşmak yapalım sizinnän barabar, ha? Yapalım. Nasıl? Siz teklif edin, nicä isteersiniz. Var nicä, bän teklif ederim, yapalım masaüstü kalendarlar. Masaüstü kalendar, herbir sayfacıkta olacek, gagauzça yazılı olacek. Hem dä herbir sayfacıkta olacek bir slogan. Sevelim Gagauziyamızı, koruyalım ana dilimizi, lafedelim, verelim uşaklarımıza dilimizi, gagauz dilimizi. Yani herbir, hem dä o, ver yapacez bir konkurs, resim konkursu. Resim, küçüklär ana vatanın temasına resimnär yapacez. Herbir resimdä olacek bir uşaan, resimci, altında yazılacek adı, hem dä bir slogan. Bizim kendimiz düşünecez herbir sayfacığa birär slogan. Sanêrım, ani 2012-nci yıl için herbir büük adamın masasında ölä bir şey olsa, o patriotik duyguları taa da üüseldecek, sanêrım. Bakın, şindi annaşêrız sizinnän ölä. Alêrız, yapêrız bir konkurs. 12 tanä slogan, nasıl siz deersiniz. 12 tanä slogan. Hem dä 12 tanä resim. Ama hepsi bir bakışa, hepsicii. Sevgi kendi vatanına. Ölä, ölä. Adetlerimizä, vatanımıza, kulturumuza, istoriyamıza. Şindi onu yapacez ölä. Resim. Oçak ayından, aralık ayından, çiçek ayından, herbir aya olacek bir resim, olacek hem dä bir slogan. Ölä. Şindi bir iş kaldı. Bunu yapacez. Bu konkursu salı günü bän verecäm, karar verecäm, ani bunu yapsınnar. Bu olacek. Ama ne kadar para lääzım olacek orada vermää, nasıl, ani taa havezlän katılsınnar yarışmaa. Te yarışma olacek uşakların arasında. Bän sayêrım, ani üç bizim resim şkolamız var. Valkaneş, Çadır hem dä Komrat. Biz onnarın arasında var nicä yapalım bu yarışmayı. Da sanêrım, ani nesä lääzım o uşaklara. Ama nesä lääzım vermää genä dä, ama en büük baaşış o uşaklara, te o kalendar, te neredä olacek onnarın adı hem dä resim. Hadi yapacez ölä. Bir slogan 250 ley veriyoruz. Bir resim 250 ley veriyoruz. Annaştık mı? İslää, gözäl. Şindi kim katılacek, yarışmak olacek. Olacek ölä. Bu oçak ayında, bu çiçek ayında, bu herbir ayları bän kendim dä bilmedim nasıl olacek. Biz sizä yazı yollaêrız. Herbir ay da yapacez, bu kalendarı yapacez. Annaştık mı? Annaştık. Bakın, sizinnän barabar annaştık. Siz kayılsınız mı? Bän sizin dilinizdän çekmedim. Siz kayılsınız. Kayılız, kayılız. Annaşêrız ölä. 12 tanä slogan, 250-şär ley biz premiya vereriz. Hem dä 12 resim, ani girecek o kalendarä. Uşaklar, kimin slogannarı hem dä kimin resimneri girecek bu kalendarä, onnara baaşlayacez kalendar, onnara baaşlayacez parasız kalendar. Saa olun, pek gözäl. Annaştık mı? Annaştık. Sizinnän barabar bu işi yapacez. Saa olasınız. Biz sanêrım, ani şindän sora lääzım olacek kalkalım, çünkü bizim var işimiz. Biz büün gezecez dört tarafa, dört sokak. Yaşa. Dört sokak. Gel buraya, bän sana hazırladım. Burada var bir iş. O gelecek şindi. Ne? Aha, bän isteerim bu estafetayı, bu bir estafeta gibi sizä dä baaşlamaa. Sanêrım, ani siz dä öteyä dooru, bän te bölä yapacam. Var mı, canım? Var mı? Saa olasınız. Öteyä dooru siz dä kendi tanıdıklarınızlan, dostlarınızlan, iş yoldaşlarınızlan bizim kendi ana dilimizdä selämlaşêrsınız. Hadi bir foto yapalım o zaman sizinnän barabar. Yapalım. Hadi bakalım.